Carmela. Doppu un impegnu di na para d'uri, turnava a casa stancu, ma cuntenti. Avissi avutu voglia di parlari, ma c'era qualchi cosa nni la genti. Si vidi ca lu populu matura, mi cunfurtavu nni la me ignuranza, soffri pi qualchi sicula svintura o puru pû cuvernu in minoranza. 'N portineria c'era la signura cu so niputi Ntoniu addummisciutu, chiacchiariava adaciu cu Sidora, na vecchia signurina ca sta a latu. Mentri calava lentu l'ascensuri, sintivu qualchi frasi smuzzicata. Siddu c'è Diu, sapi zoccu fari, vadi all'infernu quell'arma dannata. Sciarri, cuntrasti, fu lu me pinseri, li soliti discursi pi minchiati. È megliu fari finta d'un capiri, ognunu si munnassi i so patati. Sunavu allegramenti a la me porta e quannu finalmenti mi sinteru, truvavu a tutti cu la facci smorta e cu la smorfia d'un surrisu amaru. Vogliu sapiri chi cosa successi, gridavu cu na certa veemenza. Pirchì siti avviluti e l'occhi russi? Qual è la funti di sta sofferenza? Beatu tu, ca 'un t'interessa nenti, rispusi a menza vuci me muglieri. Cent'anni campa cu è strafuttenti, però resti pregatu di capiri. Nsumma, parlati, o privu di Maria! Nenti, papà! Stu gruppu nni la gula è causatu di la sorti ria. Ddu disonestu cunsumò a Carmela! Chi fu? Chi ci successi a me cugnata? Viciuzzu ha statu sempri un galantomu. La zia nun c'entra, è n'autra la nchiuvata, na martiri ca porta u stessu nomu. N'amica stritta, na cumpagna 'e scola. Pi carità, la cosa nun mi cala, dicitimillu, cu è sta Carmela? Dda figlia santa dâ telenovela! Quannu dici ciacca io attaccu. Acciacca. Si è acciaccatu. Acciaccatu semu già. Beh, questa poesia vi invito veramente a fare una visitina alla parrocchia San Francesco di Sales di Palermo. È vicino alla stazione, proprio di fronte alla stazione Notarbartolo. Visita alla parrocchia San Francesco di Sales. Quant'havi chi raggiunu e haiu fidi, haiu criutu, haiu cridutu sempri, boh, scusati, da capu. Visita alla parrocchia San Francesco di Sales. Quant'havi chi raggiunu e haiu fidi, haiu cridutu a un Cristu sofferenti, un Cristu oppressu, offisu, spugliatu, un Cristu maltrattatu e poi nchiuvatu, un Cristu a dari l'arma rassignatu. Però tutti l'immagini comuni lu raffigurinu sempri lustrusu, beddu in saluti, grassu, rinfurzatu, c'un scampulu di tila attornu ai fianchi e na gran scocca ca ci penni a latu. Eccu pirchì nfuddivu di piaciri quannu, trasennu nni sta chiesa nova pi diri una prighera a lu Signuri, nfaccia a sinistra, nnô postu azziccatu, c'era na cruci cu un Cristu patutu, un Cristu magru, piatusu, scarnatu, comu mi l'haiu sempri immaginatu. Mai, però, avissi suspittatu ca a postu di l'anticu perizoma, un capu vecchiu cintinara d'anni, ddu Cristu, ddu Crucifissu, poviru e sparutu, sfuggiassi un bellu paru di mutanni. Un doppupranzu, poviru d'impegni, pi farimi una bella passiata, pigliavu marciapedi spartistrata di via di l'Alpi a duppia carreggiata. La vasta jola è gerba e abbannunata, ma 'n menzu a lu marvuni e l'irvicedda spiccava qualchi troffa di cardedda. Pinsannu a li 'nsalati d'autru tempu, mi misi a cogliri li cimi cimi, li parti unni 'un ci arrivanu li cani. Mentri scigliva, seriu e appassiunatu, un signuri distintu e ben vistutu s'accustò sorridenti a lu me latu. Che fa, buon uomo, raccoglie crespigno? No, mio signore, raccolgo cardella. Codesta pianta è chiamata crespigno, oppur cicerbita, che dir si voglia. Nel mio giardino, tenera e pulita, se ne trova a quintali, trascurata. Lo so che è una verdura prelibata e a me rimane sempre il desiderio, ma dove trovo il tempo necessario? Vede, signore, che munnu buttanu? Lei l'ha in giardino, ma il tempo ci manca. Io che c'ho il tempo, mi manca il giardino. Da capu. Da capu. U zappagliuni a Palermo è la zanzara. Questa è vera, questa è verità. È tutta vera, insomma, sta poesia, veramente. Comunque, un zappagliuni. Era tardu e me curcavu. Già durmiva e lu sintivu. Addumavu, mi susivu e lu circavu, lu truvavu, ci tiravu, lu sbagliavu. Chi nuttata chi passavu! Passiavu, m'arraspavu, m'arraspavu, suspiravu, l'abbistavu, ma sta vota ci badavu, m'ammiravu, lu curpivu e lu strammavu, lu pigliavu, lu strincivu, lu me sangu mi gudivu. Mi stuiavu e mi curcavu. Mi sbintavu, mi fissavu, la circavu, ci pruvavu, mi illudivu. Ci arristavu, m'arrangiavu, astutavu, mi vutavu e mi sbutavu, smaniavu, mi stancavu, mi susivu, mi curcavu, m'aggiustavu, mi vutavu, mi sbutavu, chi nuttata chi passavu! Di l'ovu, anche da sapere, di l'ovu. Per voi, per non farmi fare male. Lo vuoi dire? La so a memoria questa poesia. Come si fa a scordare? È aprile 1986, dedicata alla mia madre terra Acquaviva Platani ed a tutti coloro i quali vi nacquero ed ivi continueranno a nascere. Sì, grazie. Segno di speranza, una grande speranza. Nella disperazione totale. Comu si fa a scurdari? Comu si fa a scurdari lu paisi ca pi 9 anni fu lu me universu? Comu si fa a scurdari a Surciulisi, mastru e tammurinaru a tempu persu? Comu si fa a scurdari a mastru Boliu, a Peppi l'orvu, a so figliu Totu, sempri mbriacu di vinu rasoliu pi suppurtari lu so tristi statu? Comu si fa a scurdari a Mariannina, Boliu lu Foddi, Santu Sacristanu, a levatrici donna Catarina, Pizzutu, donna Vennera, Tufanu? Comu si fa a scurdari a li Muschidda? Comu si fa a scurdari a lu Mascaru? Comu si fa a scurdari a Gaspanedda, dda vuci di don Peppu Gialataru? A Marasanta, a za Sarafina, Momma, lu Capubanna, l'Arminisi, comu si fa a scurdari a Trisullina, comu si fa a scurdari a Cichinisi? E li maistri? E Calonu c'era, e a gnura Antonia, la banniatura, e tutti ddi nnuccenti ch'ogni sira pigliavamu a pitrati la corriera. Comu si fa a scurdarisi ddu bagliu, unni ntra maiu versu l'imbruniri calava lu rusariu Maricchiedda, e un coru di divoti arrispunniva, spissu arriccutu di n'autra prighera, lu gridu ardenti di Vanni Missina pi diri ch'era prontu lu sinceri. Comu si fa a scurdari? Nun si pò scurdari, pirchì voglio svelare a tutti u me segretu. Iu sugnu Surciulisi e mastru Boliu. Iu sugnu Peppi l'orvu cu so figghiu. Iu sugnu Mariannina e u sacristanu, Pizzutu, donna Vennera, Tufanu. Iu sugnu Marasanta e li Muschidda, Boliu lu Foddi e donna Catarina. Iu sugnu l'Arminisi e Gaspanedda, a gnura Antonia, Momma e Sarafina. Iu sugnu ddi nnuccenti e Maricchiedda. Iu sugnu li divoti di ddu bagliu. Iu sugnu li maistri e Trisullina, sugnu lu gridu di Vanni Missina! Caudu, caudu, sanceli, caudu, caudu!